แม่เอื้อยชุติวงศ์ แต่ว่าก็ไปนะฮะ แม่เอื้อยก็ไปอยู่ แม่เดือนเพ็ญ ทิมวาง หนองหาน น้ำบ่อโลงโตยนะ แล้วก็มีอาจารย์ชัย ทองขัน ปอครูเก่าตุลุงนะ จากหนองผ้าขาว นิกรชัยน้อย จากหนองล่องโตย ขอบคุณนะ แม่บุญยวง แม่บุญยวง แซ่พันธุ์นะ แม่บุญยวงนี่ก็เปิ้นอยู่ปูนสันกำแพง โอ้ อันนี้สายเข้ามาเห็นแล้ว เจริญปอน เจริญปอน ฮัลโหล ฮัลโหล เจ้า ฮัลโหล เจริญปอน หน่อย ว่าไป เลย เจ้า เจ้า อันหนังสือธนวัตรกำเมืองนะ กันเล่มหนึ่งกับเล่มสอง มันมีข้อห้าม กำข่าวกำคือของธรรมบาลนะเจ้า มันเป็นเรื่องเลยนะเจ้า ลองเป่าเขาแล้วมันถึงกึ่งขอนนะเจ้า แต่มันมีหลายหน้าเนาะ สองสามร้อยกว่าหน้า ก็พยายามเสาะหานะเจ้าเนาะ อ๋อ ว่า เจ้า กันปีใหม่จะถึงแล้วนะเจ้า ปีใหม่เมืองเฮา จะเก่าดำโห จักไปเมาหมู่ กินหมูกินเหล้า ไปดำโห บ่แม่นแก่เฒ่า ไปละกันเจ้า ตามประเพณี ถ้าเฮาทำแล้ว ก็จักโชคดี ดำโหสามี แถมโตยนะเจ้า ปากล่ำกำเหลอ จากหนุ่มถึงเฒ่า บางคนนั้นเล่า บ่เคยสูมา ไปลืมกันเน้อ พี่น้องเอาอา ปากันสูมากู่ขา แต่ก่อนยายน้อย บ่เคยอยู่ว่าง ดำโหกู่ผี ถึงว่าตอนนี้คงจะบ่มี เฮาก็ทำดี ทำบุญให้เจ้า ถ้าเก่าดำโห ทำตามแบบเก่า ตามที่คนเฒ่าทำมา ไปลืมกันเด้อ ไปลืมสูมา พ่อลุงแม่ป้าปู่ย่าตายาย ฮักหน้าจะฟ้อน ผู้ฟังทั้งหลาย เจ้านี้ลาไป ปะกันฮักหน้า เจ้า กำยองวรรณกรรมนะเจ้า กำว่าเกียนเนาะ ไข่หนึ่งเกียนนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าใบนะเจ้า ภาษาเจ้า อ้าว เจริญปอนแม่น้อย ยายน้อยกาดนัดนะ บ้านดอนโลงเนาะ เจริญปอน นมัสการครับผม โอ้ นี่ต้องได้ปอก น้องกบเปิ้นน้องเบลครับผม เออ น้องกบ น้องกบมาแล้ว เสียงเปิ้นมาแล้ว เสียงเปิ้นเหมือนอันปอถนัด น้องกบเพื่อนน้องเบลเนาะ ครับผม เปิ้นน้องเบล ฟังอยู่เด้อครับผม ฟังอยู่เนาะ จากแม่ริมเนาะ ครับ ครับผม สาธุ สาธุ 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า นี่เป็นจันสีวันประกอบนะจ๊ะ เสียงแหบหน่อยนะจ๊ะ เออ ตุลุงก็เสียงแหบเหมือนกัน เออ แม่จันสี แบบฟังสองวันติดกันเลยอะ นั่งฟังที่ทำ แม่จันสี ประจำพิธีในกบาลภาพวันนี้ บทสวดบิณฑบาตเนี่ย ก็ดีใจเจ้า แต่แม่ไม่ก็ตกใจกันเบิด แต่ว่านอกดีไปคนมาบอกว่า ลุงเสือกับลุงแดงอะ ลุงเสือเกิดเล่นงามนะ อยู่บ้านดอนนะ เพิ่นปิ้งไปที่ก่อนเพิ่นเข้าป่าน่ะ เพิ่นได้จ่ายเข้าไปแล้วเขา เพิ่นคืนนั่น เพิ่นคืนนะ แบบนี้เนาะ ไอ้คุณเอามันก็แน่นอนตั้งอย่างเนาะ อันนี้จัง อันนี้จังอะ นั่นน่ะ ทุกคนรู้จักเนาะ นี่แหละ แต่เพิ่นก็ยังดีนะ ที่วันเกิดของเราหลวง พระเจ้าคุณทองแหวก ลานพิทักษ์นะนะ ว่าวันที่ 11 มันยังมีโอกาสได้ขึ้นไปโรงงานอีกเถอะ เพิ่นคิดถึงเพิ่นจริงๆเนาะ เออ ขอบคุณทุกคนเนาะ แม่นอะ แม่นอะ ขอบคุณแม่จันสีหลายๆเด้อ อินเนอร์ ไว้กัสจะหา จอม ทำดีๆ ขัน เนอร์ เงิน อาจารย์เนอร์ พี่น้องบ้านกอกเด้อ แม่เสมเขาก้า แม่วันเขาก้าเนี่ย โทรกันมาพอเด้อ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุลุง แม่สายทอง ไหว้พระตัวอยู่นะเจ้า แม่สายทอง วันทานหลวง วันทานน้อยก็ได้สวดโดยโมดเจ้า ห้วยกาญเนาะ ห้วยกาญบ้านโฮก เจ้า ตัวแทนพี่น้องอาจารย์นะเจ้า ขอบคุณแม่สายทองหลายๆ โอ้ ลูกเจ้าได้ เจ้า วันนี้เป็นวันเจ้า วันนี้วันศีลเหรอ นะ ขอบคุณแม่สายทองหลายๆ ขอบใจตุลุงนะ เจ้า โอ้ ฟังเจ้า กราบไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ เอ้า โทรกันเข้ามาแถม 0899556506 เจริญปอน ขอโทษ ลุง แม่คำมา เออ ว่าปะกันแล้วเหรอ แม่คำ แม่สูง แม่สูง เออ ไปถึงบ้านเจ้าเหรอ 6 โมงเจ้า โอ้ พอดีกะ เจ้า ยังมืด ตุลุงก็มาโตยท่านพระครูสุเมธอ่ะ นั่งรถเปิ้นมา โอ้ รถเปิ้นนิ่มดี มาถึงก็ละผ้าเปลี่ยนผ้าก็ปึ๊ะไปที่วันวัดไฮดุงใช่ไหม แล้วที่ว่าจะนอนบน ไปอยากรถเครื่องลูกบ้านไปไว้ที่วัดหลวงพ่อน่ะก็เจ้า เออ นั่นกะ นั่นกะ โอ้ ว่าไปกันจะหลายกับพี่น้องเมืองฝางเนาะ แม่จงดีเขาหลายอยู่ ก็ขอบคุณแม่คำเด้อ เจ้า แม่คำ แม่คำ พี่น้องไต ไม่สูง ไม่สูงค่า ได้กินได้ตานด้วยกันเนาะ เจริญปอน ครับ ไปสาธุลุง โอ้ หกศูนย์ ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือก็ปอบุญตัน ป่าไร่เนาะ ฟังอยู่ท่านเนอะ เออ ปอบุญตัน บ้านสามยอดเนาะ เจดีย์สามยอด ไปปะเบาะมาแล้วนะ ฮะ ไปปะเบาะมาละ เออ มันก็จะไปเตียงวัน จะขอเปิ้นมาส่ง รถก็มีนะ เตียงวันวันนี้นะ มีรถ เตียงวันวันเนี้ย ครับ เออ แต่ไปไฮดุงกินข้าวงายแล้วนี่กะ ไปช่วยงานเปิ้นแล้วก็ พักเตียงก็ขอเปิ้นไปแวะไปส่ง ครับ เอาผ้า เอาไตรปัจจัยไปหอมอุ้ยหมอน เออ ไปเสียวันไหนเนี่ย ไปเสียมภูกะ ปอ เสียมภูกะ เคินส้มภูละ เนาะ วันที่ 10 อะ ครับ ไหว้สาธุท่านเนอ ก็นั่นกะ มันมาตรงกันน่ะ สามงานกันนะ ตุ๊ปี้ก๊อฟก็มานิมนต์เนี่ย ตุ๊ปี้ก๊อฟครับ วันน่ะ วัดสันมะกรูด เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่สุแก้ว ศิลาพร สิเตี้ย แม่ห้องละปูนเด้อ ได้ไหว้พระ ได้ยกวัดมาไว้ที่บ้าน วันนี้ก็มีบุญหนึ่งวันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมแล้วตุ๊ลุง อ๋อ ติดตามตลอดแล้วตุ๊ลุงเจ้า เออ ฟังไปติ๊กติ๊ก กราบไหว้สา สาธุ โอ้ สาธุเจ้า แม่สุแก้วเนอะ อันนี้ก็ตัวแทนพี่น้องปุ้น ฮัลโหล เฮ้อ มันจะกะ เอาเข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ 0899556506 อันนี้ยายพรเนาะเนี่ย ยายพร เอา นมัสการเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ยายพรลูกเจ้าแต๊ รับต่อกะ ยายพร เออ ดีเจ้า ฟัง ร้อง ตุ๊ลุงเอก โวยวาย ทำหน่อย เออ ฟังเตศน์ธรรมอยู่นี่ ครับ เออ ครับ ฟังติ๊กๆ ก็เดี๋ยวก็ฟังท่านพระครูนิคม ท่านมหานิคม วันนี้วันเสาร์เนาะ ฟังเพลงเปิ้นโมนแต๊ เพลงงาน ปุ้นน่ะ เพลงงาน ตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้า น่ะ อาจารย์นิคม เพลงงานกัลยาณิวัฒนาปุ้น วัดจันทร์ วัดจันทร์อ่ะ เอาไข่อยู่ นะ เสียงธรรมจากวัดจันทร์ เอากลับมา ฮัลโหล ฟังแล้วเนาะ มาแล้วยัง ฮะ มาถึงวัดละ เออ มาถึงแล้วกะ มาถึงแล้วกะ มาว่าเนี่ยกะ มาคืนแล้ว ไปปอยอ่ะ ไปปอยหลวง เออ จะมาโทรไปหาแม่น้อยอ่ะ แม่น้อย นี่ว่าแม่น้อยไปปอยอ่ะ ไป โอ้ โควิดนะ ไปเลย ขอบคุณยายพรเนอะ อยู่เฮือนนั่นน่ะ ไปเมื่อไหร่ อันตราย บ้านเป็นหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าว่ามีความจำเป็นต้องไป ใส่แมสสองจั้นเนอะ ยายพรเนอะ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง ปอออกบุญมีเนาะ บุญ ครับเนาะ มาแล้วเนาะ บุญตัน บุญตันมาแล้ว บุญมีมาต่อ เดี๋ยวก็บุญธรรมแถม เมืองกลาง เอา บุญธรรมมาแล้วเนาะ เมืองกลาง ครับ ไม่เป็นเรื่องลุงเรื่อง ขอบคุณ ชัดเจนเนาะ ลุงเรื่อง โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ สาธุ เอาไว้ สาธุ สาธุ ไว้ ครับ ปอบุญมี เมืองกลางเนอะ เอ้า เข้ามาแถม เวลาหลายอยู่ เจริญปอน วันนี้วันศีลเนอะ ไปวัดไปวา เจริญปอน ติดแล้ว เม้นวัดฉันข้าวแล้วก็ เตียวเซาะรถสักคันน่ะเนาะ เอารถเคิ่งไปส่ง ไปไฮดุง เจริญปอน กินข้าวตอนแล้วเอาซาเล้งไปส่ง ไปปุ้น ป่าเบาะก็งาม ขอซาเล้งเปิ้นนาขนาดไฮดุงอ่ะ โธ่ เอาซาเล้งไป เอาไปส่ง ขอเติมน้ำมันเปิ้นนะ สัก 1 ลิตรเนาะ เจริญปอน ติดแล้ว อยู่ตั้งหลาย ฮัลโหล โอ้ เสียดายเวลา ติดแล้วนะ เอาเข้ามาใหม่ เจริญปอน นมัสการค่ะ ตุ๊ลุง อันนี้ กลับมาถึงวัดแล้วเนาะ จากดอยน้อยพัฒนา หนองหารสันทรายจ้า อ๋อ ดอยน้อยพัฒนาเนาะ จ้า มาแล้ว ปิ๊กมาวัดแล้ว ปิ๊กมาแล้ว หนองหารสันทรายเนาะ จ้า ตุ๊ลุงจิบน้ำเยอะๆ นะคะ เออ เสียงเปลี่ยนไปหน่อยนึงนะ มันสาบ จ้า คุณนะ ไม่ กะ แต่ดีอยู่จ้ะ ฟังอยู่เนาะ ได้ไหว้พระ ได้สวดมนต์ไป เออ เด้อ จ้า ดูแลสุขภาพเนอะ ตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณหลายๆ เนอะ ดอยน้อย จ้า พัฒนา หนองหารสันทรายนะ บ้านของ จ้า จ้า นมัสการ จ้ะ บ้านของวรดรน่ะ วรดรก็หนองหารสันทรายเหมือนกัน เอ้า สายต่อไป เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ไชยปราการเจ้า เออ แม่สวรรค์ อะ สวรรค์ เออ เจ้า สวรรค์ ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า โอ้ ไชยปราการเนาะ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง โอ้ ยินดีหลายๆ เนอะ สาธุ เจ้า สาธุ โอ้ แต่ว่านี่เปิ้นมีพระ ก่อพระปูนน้ำวานะ ก่อพระ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อันนี้แม่บุญปันนะ เจ้า แม่บุญปันสบเตี๊ยะมาแล้ว เออ เจ้า หายหน้าหายตาไปเมินเหมือนกันเนอะ แม่บุญปันนี่นะ แม่ใจก็โทรมาแล้วว่า แม่ใจนำหลัก เจ้า เมินแล้ว บ่ได้โทร โทรบ่ติดเจ้า โทรบ่ตัน เออ เนาะ แต่ฟังอยู่นะกันเนาะ เจ้า ดีละ ดีแล้ว เปิ้นยังเปิดฟังอยู่ก็ดีใจแล้ว เออ เจ้า วันพุธนี่ก็เป็นวันติดก็ฟังพระครูวรธรรมนาถเนาะ ว่าผมเจ้า เออ ว่าก็ปะกันเนาะ พระครูวรธรรมกับอ้ายกำพลเปิ้นไป เจริญปอน กราบนมัสการด้วยความเคารพ โอ้ สายบุญมาแล้ว หลวงพ่อมานิด สายบุญ แต่ว่าได้แต่อนุโมทนาฝากซองไว้เหีย แต่ว่าก็ปะอันท่านพระครูสมเด็จ นะกะ พระครูสมเด็จมาฮับพอดี ครูเปิ้นขึ้นมา บอกว่า ตุ๊ลุง วันนี้ขออยู่วัดสักกำเนอะนะ มากี่โมงวะนะ คุณครูของโรงเรียนป่าไม้แดงหมู่ 2 คณะครูเปิ้นมาคารวะตุ๊ลุง 9 โมงเกิ่งวะ ผมก็เลยอดบ่ได้ไปสักกำ ก็เลยฝากซองอนุโมทนาบุญในนามคณะของศรัทธาวัดหอมบุญ เนาะ ดีกว่า ตุ๊พี่สมเพชรก็มาแวะฮับเอาซองไว้ให้ก่อน ผม ก็เลยบ่ ได้ไป เพิ่นก็บอกนั่นแหละ ว่ามันแต่ว่าในเกิงวันแรกเลย มันได้ยากกันแล้วเนาะ งานเข้ามาหามันใกล้ปีใหม่ละ ทางเทศบาลก็มาขอยืมพระพุทธรูปไปแห่ไปสรงน้ำพระ อันในวัน 13 วันที่ 13 เนาะ ผมก็เลยได้ไปปะตุ๊ลุง ก็ผมก็อนุโมทนาบุญตามซองนะเนอะ ไปเป็นหยัง คณะ ฮะ เป็นหยังแหละ เปิ้นก็เอาไปตานปูนแล้วเนาะ พี่สมเด็จน่ะ นะ ก็ถ้าหากผมเป็นหยังเนาะ เพราะว่าถ้าเราตั้งใจจะดี มันมีหยังมาขัดขวางทางหน้า ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันแท้เนาะ สักวันก็ได้ไปปะกันนะหมอเนอะ ที่พระธาตุดอยน้อยนะ ฟังเทศน์ตุ๊ลุง แต่ว่าก็ฟังผู้ถ่ายทอดจนเพิ่นปิดสถานีนะ 24 เมษาปะกัน 24 เมษาก็ปะกันที่ดอยนางแก้ว สุมาคารวะ นั่นแหละ นั่นแหละ ขอขอบคุณนะครับ ไหว้สาครับ ไหว้สา ขอบคุณหลวงปอเนอะ สาธุ สาธุ หลวงพ่อมานิด ฐาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญ แม่ได้ไปก็ฝากปัจจัยไปเรียบร้อย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อยู่ตั้งในแม่ เสียงกอยไปเนอะ เสียงกอยไปเจ้า แม่หยัง ศรีโพธารามเจ้า แม่สุแก้วเนาะ เจ้า แม่สุแก้ว วันเกิดเจ้า ศรีโพธาราม เจ้า สารภีเนาะแม่เนาะ เจ้า สารภี โอ้ อันนี้ตัวแทนเนอะ ตัวแทนพี่น้องสารภีนะเนี่ย เจ้า ขอบคุณแม่สุแก้วเนอะ ศรีโพธาราม สารภี ว่าก็กายมาหากะ กายมาสารภี สี่แยกหั้นนะ สี่แยกอันก็ไม่หยังก็ไม่ยางเนาะ โอ้ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ดู เสียงป้อยเหมือนเดิมแต่ แม่สีทอนเนาะ ชัยปราการ เจ้า โอ้ นี่กดนานติดสายเข้าขนาดกันแต่ แม่สีทอน ชัยปราการ น้องโบก่อนนะเนาะ น้องโบ น้องโบ เจ้า ฟังแต่เช้าแล้วเนี่ย ชัดเจนดีเนี่ยเจ้า มีฝนตกก้าวันเนี่ยเนาะ มี ตุ๊ลุงปิ๊กนึกแต่คืนน่ะ แต่คืนละนี่ก็เปิ้นเตสขึ้นแตนแล้วก็มา คืนละครูบาฟลุกเปิ้นไปเตสมาที ผู้จ้อยก็มาส่ง บ่ได้ข้ามหลังฝายเนี่ย มันจะไกลเนาะ บึดเนี่ย มันมี ไกลอยู่กะ มันนี่มีรถด้วยนะเนี่ย ไปสอหารถเครื่องสักคันก่อน แล้วก็เมื่อเต็งคืน เต็งกลางวันเบิดก็เซาะซาเล้งไปสักคันนะ ไปตี้ปัวก็ไปหอมโคมัน หอมโค ไปเอามาได้ อุ้ย มันพุกอะ มันพุกอะ มันพุก มันพุก นึกว่าไปนอนพรุ่งนี้กลางคืนน่ะ เบิดนี่ไทยได้นอนอะ คืนละเปิ้นหื้อนอนเหมือนกันนะ แล้วมันนี่กะ มันจะได้ออกรายการนี่กะ จับวันเสาร์พอดีอะ เบิดไทยได้นอนแต่ เจ้า ขอบคุณเด้อ เจ้า สาธุ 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 เจ้า สาธุ ก็บริการพระสงฆ์ญาติโยมตุ๊ลุงก็ไป ไม่ใช่ว่าหวังอามิสสินจ้างเนี่ย ได้ช่วยเปิ้น เปิ้นฮ้องช่วยก็ดีใจแล้วนะ เอา ไหว้สาเนอะ สายบุญมาทำแล้ว ฮะ มันใช่กะ เน้นหลักอะ มันใช่กะ ฮะ ฮัลโหล ไผ ฮัลโหล ไหว้สาเจ้า โอ้ สุมาเนอะ สุมาเนอะ ว่าเน้นหลักอะ อุ้ยอิน อุ้ยอินเนาะ เจ้า แต่ว่าสามารถเน้นเอาหลัก เจ้า อุ้ยอิน แม่สาบ สะเมิง คืนแล้วนี่ได้น้ำมนต์เหรอ ได้น้ำมนต์เหรอ คืนแล้วน่ะ น้ำมนต์น่ะ หลวงพ่ออะ เจ้า นั่นก็ ตุ๊ลุง ก็ฟัง นั่นแหละ ป้าตุ๊ลุงเนาะ มันเป็นหยัง ลืมปะกัน ขออ่อนไปสูงกับไปตกไปยากเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว ปล่อยมาขี้คายเกิน กลับไปห้าว อยู่เฮือนน่ะเนาะ ปล่อยมาขี้คายเกิน นะ อันตรายเนอะ เจ้า อ้าว ขอบคุณอุ้ยอินเนอะ กำลังใจสนุก เนอะ โทรมาอี้ก็ดีใจแล้วนะ มันได้หันหน้าได้ยินเสียงก็พอดีแล้วเนอะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ครับ นมัสการครับ ปอนัน ปอนันจันทร์เนาะ ห้วยปิง ครับผม ปอนันจันทร์ ห้วยปิงเนอะ มาแล้ว พี่น้องปกย นะ ครับผม ห้วยปิง ครับผม ตุงโฮจ้าง โอ้ หลุดไปแล้วเนอะ ตุลุงใจเย็นมันเนี่ย มันหลุดไปคนเดียวมันเนอะ ไอ้เนอะ เป็นนั้นเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่จันติบ เจ้า แม่จันติบ เกตการาม นะ วันนั้นกำลังอู้กระตุงว่าอันฝนมันมาตก โห มันเตรียมลงมาถึง สองขาไปเล่นนะ เออ เออ โอ้ ดีกะ ดีกะ เจ้า ก่อน มันตกกันหมดอ่ะ ปุตตู้ ดอยนางแก้ว เอิ้น วัดมอน เจ้า จอมผอนี่มีฝนหอ ถ้าจะเย็นดีนั่นเลยเจ้านะ เออ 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 ยินหนอ ต้นปลูกดอกกระยางเจ้า เออ เปิ้นก็ปลูกแล้วนะกะ มันยังติดแต่เดี๋ยวเปิ้นก็เอาโหดน้ำ เดี๋ยวนี้ฝนตกมาใส่ก็ดีกะ เจ้า เจ้า ตกมา แล้ววันที่ 24 นี่เปิ้นจะมีงานให้แล้ว 24 นะ เจ้า เปิ้นจะสุมากันแล้วว่าเปิ้นจะจัดตี้หาดกะ เจ้า 24 เมษานะ เจ้า เมษาละ เจ้า ต้องมาประชุมกัน ตกลงกัน เจ้า ขอบคุณแม่จันติบหลายๆเนอะ เจ้า โอ้ ไหว้สาเจ้า คือจะมาฮอดเปิ้นแปลงขึ้นได้ใหม่ แม่จันติบนี่กิ่งอ่อนๆๆน่ะ เปิ้นตกดอยอ่ะ กราบนมัสการตุลุงเจ้า อันนี้แม่จันหอมอ่ะ เจ้า โอ้ หันตุลุงในโทรศัพท์แล้วเนอะตุลุง แม่ก็พร้อมสอนรามมาหรอก เจ้า แม่จันหอม เจ้า อากาศมันเย็นดีตุลุง ปาตึง เดี๋ยวนี้นะ ปา เออ ฟังตุลุงก็ชัดเจนดีเนอะตุลุงเจ้า โอ้ ดีเลยกะ ปาตึง เจ้า กราบนมัสการเจ้า หลวงปู่เนาะ เจ้า หลวงปู่ล่าตาทิพย์ เจริญปอน วันจันทร์แสบตุลุง ที่แล้วที่แล้ว เออ ตั้งใด ตั้งใด เดือนวันสองเนี่ย โอ้ แม่วัน แม่วัน โอ้ แม่วันก้าน แม่จันสีกับเปิ้นมารอบสาม เออ มาคนที่สามอะ มาละ ติดแล้วก็ดีละ แม่วันบ้านกอก ไม่ ฟัง เซ็ง จังเลยฟังกูเลยฟังเลย เออ ฟัง โอ้ ทุก ดีใจ ดีใจ ติด อาตุลุงเอ้ย เอาอยู่ดีมีสุขกันเนอะ โอ้ นั่นก็อยู่ดีมีสุขกันกะ แม่เขาก็เหมือนกันเนอะ ขออยู่รอดปลอดภัย ห่างไกลจากโควิด 19 เนาะ เออ เอา ขอบคุณแม่วันหลายๆเนอะ เจ้า บุญฮักษาเนอะ พี่น้องบ้านกอก บ้านกอกก็ไหว้สาบารมีธรรม หลวงปอพระครูสัทธาพิมล รองเจ้าคณะอำเภอป่าซาง วัดมะกอก เอิ้นไปตางแม่นั่นเนาะ แม่ยิน ปินตาอุ่น ตัวแทนพี่น้องร้องเคิร์กว่า แม่ไพเขาบ้านขวางปุ้นน่ะ เจริญปอน ไหว้สาครับ เออ ปอถนัดอะ ครับผม ฟังอยู่นะครับ ปอถนัด ผงเป้าหมู่สี่มาแล้ว เป็นกำลังใจนะครับ อันนี้ ยินดีครับ ผงเป้า ผงเป้าหมู่ 11 ก็ แม่เหลียวเขาก็มาตามเดี๋ยวนี้ แม่เหลียว แม่โนนเขา แม่บัวขีเขาเนี่ย ปุดโตปุนฟังกันหลายอะ ตางปุ้นน่ะ ตางผงเป้า ตางปุ้นน่ะ เจริญปอน กราบไหว้สาครับ อ๋อ มาแล้ว สามเณรอรักษ์นิมนต์ครับ ครับ ในดิถีขึ้นปีใหม่ปีนี้ ขออวยพรให้คณะศรัทธาญาติโยม อยู่ดีมีสุข พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ โรคระบาดต่างๆ ให้ระงับกับหายไป สังขารล่องปีนี้ ก็ขอให้นำเอาสิ่งที่บ่ดี ไปอย่าเลิก ให้มีแต่ความสุขความเจริญเหมือนกัน โอ้ วันนี้ทำยาวนะครับเนาะ ทำ นี่ ปานาสูตร อันนั้นสูตร วันนี้ โอ้ อย่างยาวแล้วก็ เออ อันนี้อย่างยาว ย่อมจบดีเด้อ ครับ มันละเอียดดีเหมือนกัน พอทำพวกนี้แบบ ทำพวกนี้แบบนั้นได้ยิน เออ ที่ไหน แบบเก่าๆ นะ เนี่ยเนาะ แบบเก่า ครับ อันนี้แบบเก่าแต๊ๆ มันมีหลายฉบับ เออ หลายฉบับนะ หลายฉบับ ครับ หลายใน หลาย หลายตำรา วันนี้หลวงลุงไปทางใดก็เดินทางสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณสามเณรเอาหลักเด้อ สาธุ สาธุ เนี่ย วัดสันเมืองเนอะ 16 ก็ปะกันเนอะ 16 เปิ้นจะมีสรงน้ำพระธาตุ ตุลุงก็หมดนะ วันนี้ก็จะไปไฮดุง ไปป่าเบาะอีกอะ เจริญปอน โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ เข้ามาใหม่ ใจยาวหน่อยได้ไปใจน้อยกะ เจริญปอน เจ้า ฟังอยู่นะเจ้า อยู่ตั้งใดฟังอยู่ เจ้า ฟังอยู่เจ้า แม่หยัง แม่ตาเนาะ แม่ตา แม่ตาเนาะ แม่ก้อย น้องจากสันกำแพงเจ้า แม่หยังเหรอ เจ้า แม่ก้อยเจ้า แม่ก้อยอะ เจ้า แม่ก้อย สันกำแพงเนาะ โอ้ ดี ฟังกันอยู่จ้า เป็นกำลังใจนะเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่ก้อยหลายๆ เนอะ เจ้า เออ ฟังกันไป ก็เดี๋ยวก็ฟังต่อแถมท่านพระครูนิคมนะ ฟังเพลงเปิ้นโมนนะ วัดจันทร์นะ เพลงเปิ้นโมนนะ เจริญปอน สาธุ เออ แม่อยู่ไหน ฟังอยู่เด้อ ตั้งไหว้พระด้วย ถึงจะเจ้า แม่ตา เจ้า แม่ตา แม่ตา น้อย ไหว้พระกับเจ้ามา ดีแล้วก็ฟังไป ฟังไป เจ้า ฟังธรรมด้วยเจ้า แจ้ห่มลำปาง ตั้ง ใจเนอะทุกคน ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้าลืม ลืมกึดไป เจ้า ขอบพระคุณ พี่ ว่า เจ้า ต่างงาน พวกบุญญาวาสเปิ้นก็เปิดตั้งแต่ตี 3 อะ ลืมเอ่ยจื่อเปิ้น เจริญปอน เจ้า ท่านพระครู โอ้ย พระครูละสะบุยมน แม่หยัง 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 ฮัลโหล อยู่ไหน อยู่ไหน เนี่ย ก็แม่ดวงดีน้ำลาดนะเจ้า โอ้ แม่ดวงดีน้ำลาดเนาะ เจ้า ตื่นมาได้ แม่ดวงดีน้ำลาดจอมตอง ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ ชัดเจนเจ้า โอ้ ก็ดีละ ไหว้สา อันนั้นที่เป็นอันนี้น่ะ เออ เปิ้นสวดมนต์นะ เปิ้นสวดมนต์ เออ นี่แหละ สวดมนต์ สวดมนต์ ตื่นตั้งแต่ 3 โมง โอ้ ตื่นเจ้า ตื่นเจ้า อ่ะ จ้ะ ตื่นเจ้าได้หลาย ตื่นควายได้น้อย อ้าว ขอบคุณแม่ดวงดีเนอะ สาธุ สาธุเนอะ ลืมชื่อแม่ดวงดีนะจ๊ะ แม่ดวงดีนะกะ แม่ดวงดี น้ำลาดจอมตอง จะไปลืมชื่อกะ สาธุ สาธุ เนาะ ศูนย์ อ่ะ จบแล้วกะฮะ อำสาย อำสาย อ่ะ ดูเปิ้นเนาะ เจริญปอน แหมสายหนึ่ง ลุงหลาโคหอม โอ้โห เออ ตัดไปเห็นนี่ อาลันเนอร์ อาก็ตะอีกันเนาะ เออ มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ อีดูบุญ บุญมาแล้ว เจริญปอน เจริญปอน อยู่ตั้งใด ฮัลโหล ติดแล้วเนอะ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรเนี่ยครับ ฮะ สาครับ เออ อยู่ตั้งใดปานนั้น ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่บ้านเนี่ย ปอหยัง โอ้ ปอหลวงอ่ะ ครับผม โอ้โห ปอหลวงอินทร์คำ ชมพูพลอย ปากล่องพี่น้องหลายปิง ปอจาน ครับ ปอจาน โอ้ เสียงยังไปไหนเนี่ย ฮะ เสียงยัง ตุลุง เสียงนะ ตุลุงเป็นหวัดนะกะ เออ เป็นหวัดเนาะ ปอหลวงอินทร์คำ ป้อจ๋านเนาะ ชมพูพลอย ครับ ปากล่อง ครับ ปากล่อง น้ำดิบ ครับผม ยินดีหลายๆ เด้อ ปอเด้อ ครับผม จบปอดี สาธุ โอ้ เสียดาย ป้าให้ดวงกะ เดี๋ยวก็ไปละนะ ไปกินข้าวงายปุ้นเนาะ เปิ้นตักบาตรตึงวันอ่ะ ป้อหลวงสิงห์คำ ป้อหลวงอินทร์คำชมพูพลอยจากปากล่อง ป้อจานเนอะ ปิ้นป้อหลวงแล้วไป ป้อเปิ้นเอามาปิ้นจานใช่ไหมเนี่ย ก็จากจานแล้วมาปิ้นตุ๊เจ้า ขอโทษสายยายน้อยกาดนัดเนอะ ปิ้นสายแหลก น้องกบเพื่อนน้องเบี้ยว แม่จันสีบ้านมะกอกนะ จอมขันเงิน แม่สายทอง ตัวแทนพี่น้องห้วยกาญนะ แล้วก็แม่คำนะ พี่น้องไตจากเมืองฝาง เจริญพร ไม่สุงค่า ป้อบุญตันป่าไร่ จากเจดีย์สามหยอดเนอะ แม่สุแก้วศรีลาพร ยายพรร้องวัวแดง สันกำแพงเชียงใหม่ ป้อบุญมีเมืองกลางเนอะ ป้อบุญมีเมืองกลาง แล้วก็ดอยน้อยพัฒนา หนองหานสันทรายนะ แล้วก็มีแม่เสาวลักษณ์นะ ชัยปราการ แม่บุญปันศพเตี้ย นี่ หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ ไม่ได้อยู่ได้ย่างเนอะ เปิ้นอยู่ตอมตึงนี้ อยู่ตุนเดียวอะ ตอนใดก็ดีไป แม่สุแก้ว ศรีโพธาราม จากสารภี แล้วก็แม่ศรีทร หนองบัวชัยปราการเนอะ อุ้ยอิน อุ้ยอิน แม่สาบสะเมิง ตัวแทนพี่น้องสะเมิงเนอะ เพราะนั้นจันห้วยปิง อันนี้ก็พี่น้องจากปุ้น ตุงโฮจ้างนะ แล้วก็แม่จันติบเกตการาม แม่จันหอมป่าตึงหลวงปู่หล่า แม่วันบ้านมะกอกเนอ ปอถนัดขวงเป้าหมู่ 4 สามเณรเอารักปัญโยนันท์เนอ วัดสันเมิงนะ แม่ก้อยสันกำแพงเนอ แม่ก้อยเนอ แม่ต๋า แม่ต๋าในแจ้ห่มลำปาง แม่ดวงดี บ้านน้ำลัดจอมต้องหลวง ปอหลวงอินคำชมพูพลอย ปออาจารย์มรรคนายกจากวัดปากหลอง หลายปิ้ง พี่น้องหลายปิ้ง หรือว่าพี่น้องอัน นะ เปิ้นเรียกว่าพี่น้องหลายปิ้งเนาะ อ้าว จับเวลาปอดี ศรัทธา ตุ๊ลุงนำรายก๋านจั่งลาศรัทธาไปก่อนเนอะ ไปปะกั๋นนำกั๋นของปุ้นเอาวันจันทร์ต๋อนบ่าย 3 โมงแลง เนาะ วันจันทร์ วันอังคาร และวันพุธ วันนี้ก็อู้ผิดพลาดประการใด เสียงมันอัด เสียงมันแตน เสียงปิ้นหวัดก็ขอสุมาด้วยเนอะหลวงเนอะ นะ ได้เล่าธรรม ได้เตสน์น้ำเตสน์ธรรมไปพอง ประกาศได้จื้อและนามไปพอง อ่านผิดพลาดประการใดสุมาอภัยตวยเนอะ ก็เดี๋ยวก็ฟังอาจารย์นิคมต่อเนอะ ตุ๊ลุงนำรายก๋านจั่งลาศรัทธาไปก่อน ไปไขประตู ไปสวดมนต์อยู่ มื้อวันนี้วันศีลนะ อ้าว จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุ